Ассаламу алейкум, Алла. Чечняда, билемиз, не эслегенме? Тиширыу, къыз сабий, джетген къызла джаулукъсуз джокъну орнундалла. Къуру ма быллай бир турист-мурист болса, кёресе, былай джаулукъсуз, кёнчекле бла. Алай а къалгъанла ма кеслерини тиширыулары, къызлары бары джаулукъла, джаулукъ бла айланалла. Кими хиджабла, кими джаулукъчукъ къысыб, узун кийиб, ма алайдала. Билмейме, Аллахдан бегирек да къоркъа болурла кёбюсю деб турама. Алай а ангылагъаным, эр кишиле къатыракъдыла бизден эсе. Эр кишини борчуду тиширыугъа, къызгъа джаулукъ къысдырыргъа, узун кийдирирге, джарашдырыб, былай муслиман дин къалай борч эте эсе, ол муслиман динни адетлерине да кесибизни адетлерибиз сыйыннган этелле, шукур Аллахха. Къарагъыз, буруннгу къалай кийиннгенле къызла, тиширыу. Эр кишини борчуду эсгертирге, алай кийин деб, атаны, къарнашны эмда юй башчысыны, ол тиширыуну юйдегисинде. Бизде къалай эсе ол къыз аты къарыусузуракъды. Аллах тюзетсин, Аллах болушсун. Табыллыкъдыла, сёз джокъ. Бу айтханымы эшитиб, кёрюб, айтырыкъла табыллыкъла, билеме. Не иши барды, акъыл юретмесин, кесине бир къарасын деген. Сёз джокъ, мен акъыл юретмейме. Аллай бир билимим да джокъду, кимге эсе да акъыл юретирге, тюзетирге. Алай эсге салама. Аллахдан къоркъгъаннга, муслиманнга эсине сал, дейди, эсине салгъан хайыр келтиреди, дейди. Альхамдулиллях, келигиз, бир-бирибизге эсгерте турайыкъ. Ол сууабды, ол борчубузду бир-бирибизге эсгертирге. Аллах болушсун миллетибизге да.